Saluton, mia kara amiko, kiel fartas? Saluton el ĉiu tuta mondo, mia kara amiko, bonan matenon, mia kara amiko, en mia lando, mia kara amiko. La lando de lando, la urbo Aceho, ĉefurbo de Banda Aceh, mia kara amiko. Nun mi havas la mia tre bona gasto en la lando. Jen estas kun la mia kara sinjoro ĉi tie, ni havas la parolas ja iomete kial la historio cunamo en mia lando, la lando de Aceho, la urbo estas Banda Aceho, kaj la vilaĝo estas Gurah. Nun mi havas la iomete demandoj por la kara amiko. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Satu. Jadi bagaimana? Oke, 1, 2, 3. Jadi bagaimana pendapat setelah melihat ini kubah dan Siapa yang menjawab ni, satu ni? Alhamdulillah, sebetulnya satu keajaiban yang Allah tunjukkan kepada kita, di mana satu kubah yang kalau dikira tidak masuk akal berada di tempat ini daripada 2 kilometer lebih ya. Ya, mungkin ini keajaiban ada di sini. Boleh. Peringatan Allah kepada manusia bahwa Sama-sama, Pak. Dankon, mia kara amiko. Ĉu vi komprenas la Malajziolando? Mi komprenas la multa da lingvo. Sed nun mi volas parolas la multa da lingvo. Hispanan, portugalan, araban, anglan, Malajziolando, mia kara amiko. Kial la mia Dio Allah Taala, kial influas al ni multaj da popoloj la mondo? Estas la tre religion la islamon. Islamon estas la bona, la trua, la blua religion la mondo, mia kara amiko. Dankon por vidi mia filmo, mia kara amiko, ne forgesas, mia kara amiko. Subskribos kaj ŝatas mia kanalo, mia kara amiko. Mi estas Musafir Ramadhani, mi estas tradukisto Hiro, mi povas parolas la lingvo, estas la parolas la anglan kaj la hispanan kaj araban, tre plej bona, mia kara amiko. Dankon por vidi mia kanalo, ĝis la revido, ĝis. Satu, satu, satu. Bahasa apa ya? Bahasa apa ya? Esperanto, Esperanto, Esperanto. Esperanto, Miki. Shopping barang-barang. Sudah, kawan. Yang sebelah kanan.